Mòngkà vtashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni nø July shvlaq 23 ni nár vbìni svng gùngbøshá. Dèni pvlaq cènung gùn lushvlv́m gvray mòngkà jø̀mciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 10 ciq kèní 17 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà ciq vzv̀ng rø̀shvlv́m wàí pvwálv́m kàshvbóng lá ngò we. Wekvt coqcv́nrì di ráì nø ang svng pvwálv́m angmaq svng nàí kàshvbóng kèní èshø̀ nò ma a lòe. Ang vtv́nshì nø angmaq svng muqlà móngdàn vmáshaq kàrì svng cínglv́m vmíng nø namaq svng vzíshaq í we angmaq kaq nø màzíshaq íe. Kadø íe wani vdá gǿ svng nø rvma daqò nø gvzà luqa lú ngòe. Màdá gǿ yv́ng kèní nø ang vdá dv́ngte gø vtvngv́m bǿòe. Pvwálv́m wani angmaqí nø dvjaqò nìgø mvyà ngò, táò nìgø mvtáò, rv́l gø mvrà lò. Wervtnø ngàí angmaq svng kàshvbóng kèní shø̀n nò we íe a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq kàshvbóng mvshǿr wà we nø vsvngrì kaq svng dvdvm dvzv́r we, døngman lòng svng gùn dvtøp vjáng dvzv́r we, pàzí zì we, dìngkánzā zirì íe. Wervt Vkàngpè Yesu Kristuí nø mòngkà dvsha ngò vrv̀m taq mvshǿr, kàshvbóng mvshǿrrì taqkèní shvngøt dvtú nø shø̀n yà ngà. Vkàngpè Yesu Kristuò mòngkàrì kàshvbóng mvshǿrrì nø dènila lvpat taq zǿm mvdv̀ng pv́ngkvtná mì wa tiqmaq taqkèní dvdvmsháìe, dvdvm vdùe. Gvray svngò cúnshì we mòngkà svng rø nø gùn dvtøp dvdvm vjáng we vrv̀m taq kùngàshaq angshv́r angshv́r vtoshì dvzv́r nø zìe. Gùn dvtøplv́m døngjá talanrì zìe. Gvray svngò mòngkà kèní lvpat taq rvtø̀ vrv̀m vdu vbóng dø cúnshàìe ma. Shvbóng nø dvdvm vjáng taqsórí cúnshì lúnlv́m gø gvzà vchvtnge. Wekvt wa nøngmaq cúnshàì we lvpat taq gvray nvng vzø̀m vzap mì weí mòngzø̀l lòng vtoshì lúnlv́m cúnshì lúnlv́m í longe. Mòngkà vtashønnøng we shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng pàmvrá.